Grabe nang punaw ko. Grabe nang binaklay ko, hali pa kong Bicol, hali pa kong Albay. Sus, grabe na. Sain daw sa kuya digdi mapakakan lamang. Naghahanap lamang kung makaunan. Sain daw lamang dito. Sain lang ang maray na buot dyan na mapakaon sako. Grabe na talagang punaw ko. Sus, sus. Sain daw, ihuto na. Ang tawo. Baka lang pakaunon ako. Sus, sus. Na, madagos tawo, madagos ako. Ay, ano, manay. Ay, tabi. Oo. Pwede daw tabi makihagad na pagkaon. Sige, hali. Ta, grabe ang kulang mo. Iyo po, manay. Hali po pa kong Bicol, manay. Ako, Bicolana man ako. Ay, salamat, manay. Tabi Bicolana ka. Sus, sus talaga. Garo feeling mo, masabutan ta ka ta ako, Bicolana. Ay, salamat po, manay. Una ko, Paano ka? Maagad lang akong pagkaon, manay. Ta grabe nang punaw ko. Ang binaklay ko, hali pa kong Albay, manay. Nagbaklay ka? Nata malinigon ka? Data magayon ang bado mo. Dakulon man ako, manay, na hinagadan ki tabang. Tinawan man akong bado. Magsinanlian, tinawan baga, manay, yung bado, baga ini, oh. Ang bado baga original, manay, tinao. Oxygen baga ini. Pero mabuuton, pasalamat ako sa inda, manay. Ta tinabangan ako, kudi pagparalakaw naman ako, manay, napunaw naman ako. Igluluyan ako nga. Kaya, tanawan ta ka duman sa luwas. Baka lang nyako pakaunon ako, baka lang nyako mabuot. Kaya dai ako nasupog, manay. Nagrani na ako sa imo, manay. Sus na. Teka, pananghod to? Dai pa man, manay, nganing pamahaw pa, ta rayo nang binaklay ko na. Sige, kung hali pa talaga akong Bicol, kudi kung sain-sain ako nakasampot, may nagpakaon man sa kuya, kudi ngunyan, nakaabot ako digdi, manay, sa imo, ta sige sobrang punaw ko. Nagdidiklom na pagiling ko, manay. Sige, ito kami na nga. May maluto pa lang dyan, manay. Pag igwa ako dyan na, ano, bahaw. Iyo, manay. Salamat. Salamat, manay. Ate, mga magayon pa lang talaga. Mga mabuot. Mga Bicolana talaga. Sus, grabe. Salamat, manay, sa bahaw. Ako pa dyan. Sus, sus, na sira, manay. Thank you, manay. Sus, sus. Kudi, di ko man ini, manay, maluto man sana, manay. Di ka lang dyan ki sira, manay, na itao. Sus na tao ini, oh, kaya oras na. Kundi, tama ka man ang oras ko, Tek. Di ko man tabi, manay, makaon ini, eh. Di man ki sira. Ay, ito ba? May sisira ka talaga. Ay, salamat, manay. Eh, lumpia, may birthday, manay. Basta kumakan ka dyan. Salamat. Kung magkakan, bako magpaparahapot ka. Salamat, manay. Sus, salamat. Grabe na talagang gutom ko, manay. Hali pa ko, manay, na, ano, Bicol, Albay. Aram mo, manay, sa Malinao, manay, sa Barangay Sugcad. Taga sain ka, manay, sa Bicol, manay? Taga Pioduran. Pioduran, ako, manay, taga Sugcad, tabi. Barangay Sugcad, Malinao, Albay. Search mo, nasa Google. Ito na, mo na, ha? Ako naman din, manay, makikitubig. Tanda man, hindi ako mahagin nila, eh. Hindi ko yung kaya. Mga tubig. Sa tubig. Ang gusto ko, ha? Ang doon. Ako na mala ko. O magpagahamos ka ba kung sunod-sunod ako? Ito sus man ini, oh. Sabi mo po, ang, Inumin tubig. Gabang ko ako. Eh, maano ka kaya digdi na, tatalapad ka kaya digdi? Wara ko po, manay. Dai akong pamilya, manay. Tapos, ano, May agom? Dai man akong agom. Garo nanganganahan ako ki inaw ki Jane. Tapos, garo napa-ano man ako sa buhay ko. Garo dai ko aram ku masain ako, nagparalakaw sana ako hanggang makaabot ako digdi. Sige, dai na tig-isip kung makasain ako, basta kung sain nyako kung makasampot, manay. Kaya, pagkaon ako digdi sa imo. Nga? Ata, luway-luway, dai ka man kaagawan. Ngam, ngam, ngam. Ngam, ngam, ngam. Nga, kailangan mo yung mga tigaw. Dai pa ka na naman tubig, juice ka na naman. Manlain-lain ka rin tigahagad. Dalo ko na dai ko mahagad tubig, nyako, juice. Nga, nyako juice, manay. Sus na, nakikisampot ini, oh. Garo dai ini supog. Tama na tubig. Dai lamang, Basta nagpapakaon, ini dai man ki, ano, dapat magpakaon, manay, kumpleto ka. Dapat kumpleto ka magpakaon. May kulay. Mga trabador kuan. Yan, ito. Tama. Ano ku magkaimanay, ku nagpapakaon ka. Pag nagpakaon ka, kumpleto. Huwag mo lamang nagpapakaon. Napaka-kumpleto. Baka lamang igwa kayong panghimagas. Ta, aram mo baga kita pagkakaon ba, nga, panghimagas, baka may leche flan ka dyan. Leche flan, ano ka dyan? Anong panghimagas mo dyan? Tama, luya ka. Buksan ko pa sana, kasi sibaon ko pa sana. Ay, marakmakan mo na naman. Ako, igwa ka pa lang, kam. Ay, mo naman sinalugod din niya, pati ini ha. Oh. Na, arog kan magpakakan, manay. Dapat pag nagpapakakan, kumplito. Dai lang masabi ang pagpakaon mo, manay. Sus, mapakakan ka, kudi dapat kumplito ka magpakakan. Ini sana gayod ang parapakilimos na daing supog, ubos na may hagadaw. Tawag kong manay, ako kaya, manay, nasisitan ako dapat. Tumuli ako, yung tao. Yan. Sige na, bayaan ta ka na dyan. Salamat, manay, tabi, ha? May dumanan pa ako. Salamat. Mo na sana dyan ang kinakanan mo ba? Kabirat dito mo pang mga plato ko, ha? Iwaralat mo na sana dyan. Pwede ko dadarahon mga plato? O, dai ka pagdara ng plato, kakaon mo na, oh, didaraha ini. Oh, yan mga plato. Kulang pa yung salad. Ay, Diyos ko. Ay, ako, salad dyan. Na. Mo dyan, ano mo, iwaralat mo na dyan. Salamat, manay.